Ƀơ̆ng čưng, ƀơ̆ng đung, tăng ti năng djam kâo ƀơ̆ng. Dŏng năm. Hơi. Lač kơ. Kâo dê kâo ƀơ̆ng djam trŏng, djam hla blang, djam văč, djam djăp kơ kâo ƀơ̆ng. Anei kâo lač kơ di ih, nao pơ hma, nao jak ôh. Ñu găn lăn tih, ñu găn lăn anei, leh anăn ñu mă ôh gơ̆. Leh anăn ñu ba lăn tih, ñu nao pơ tih mơh. Leh anăn ñu nao pơ anei, nao pơ tih. Leh anăn nao lăn tih. Leh anăn sa di ñu dua čô. Leh anăn nao dih. Leh anăn ñu mă pit, pit sô, đĭt pah, pah, măt. Sĭt ngă nhắn tin amâo trả lời. Inbox kăn lŏ čiăng trả lời, kăn leh xem kăn lŏ chả trả lời. Mĭn ngă yơh đang sa tut yơh anei. Tôi đi chết đây. Đâm dao vào tim. Kâo lač kơ jih jang tơ ih snei. Đĭ êdeh cúp kơ mâo kiểu racing boy. Ƀiădah đĭ êdeh Win si jing? Răk singer hă? Ƀiădah đĭ êdeh kai si jing? Ta iêu lĕ sim luôn. Tơ anei yang lač sa čô čô. Pir ong lŏ duh amâo lĕ awa ñu. Si čô bal. Hă? Hơi, hơi. Ong dlăng ong čăt ki dua ƀĕ lăn ka čô dua amâo mơh. Dua kơ amâo mơh. Sil trŭn dôk ƀa war snăn. Bloh čê krô ƀa war lah. Dlăng ƀai mlâo muñ mlâo kang dlông tăp êma mét lăn. Ba lŏ wah hih hlei pô ñu anei lah hŏng dŭm dŭm hih mă kuai anei lŏ hlŏng mơiêk ba mă kuai ñu anei lah. Mơiêk tơ lăn anei lah. Ča. Čăk ti mơiêk ta sui mơtŭm iêk ma hrui mơtŭm iêk. Tŏ ngăn awa ñu si mơiêk ba mă kuai rơgăn anei. Pap jơlah. Ba kâo anei hlơr dĭm đĕ čăt tăm trà sữa ñă. Amĭ ơi til pluh pô blei trà sữa. Trà sữa pô kâo ong rơ̆k kơ êmô čmao anei, kâo dôk mă rơ̆k kơ êmô sñam anei, ong trà sữa hŏng kâo hă? Ong năp sĕ mơ̆ ong anei. Lač lač kơ di ih lu blư̆ mdei hăt, đăm lŏ djŭp hăt ôh, ƀai hăt rê kơ yôm leh, ƀai lăn ala rê kơ điêt leh, ƀai kơ anei lŏ yếu sinh lý di ih leh, amâo mâo anak, di ih amâo thâo lŏ ngă klik klik ôh lah, amâo thâo lah hĕ. Kâo lač lač kơ di ih lu blư̆ leh, đăm bi dôk ôh ung mô êgao anei 25 thŭn pơ dlông. Anak di ih srăng bê đê. Anak mĕ bê đê lah. Ong lač kơ di ih mơ̆n hĕ bác sĩ. Ƀu thâo snei kâo dôk ưm čơi ƀu. Kâo hmư̆ arăng lač êkei Hàn Quốc yơh lu ti êkei kƀăt, êkei sáu múi lah. Amâo djŏ ôh. Ong nao lŏ kơ ƀuôn hmei, kâo lač lu êkei kƀăt, êkei jăk, ti êkei kơ amâo thâo mơh. Bơ kâo nao ih dê. Mlam mbruê ong ruă tian, ong jak kâo eh, kâo amâo nao, ong huĭ kơ ksŏk, ti nong eh hă? Ƀo ñă hră anei lah. Tu, eh ong dê hi anei, eh ong yang eh hi anei hă? Eh bak ti ong anei.